Juthai, thikhala khrip Dima Hasao ni ani lugurao khe ang biha ladu, ar graojma ang khnarima nangjaoba, duha desa China niphang suru jahi, Italy ha, USA ha, Iran ha, ode jini Bharat ha. Duha corona virus dada bemar daosaidu. Bukhe basaima ni khlai dada muluk ha muli bo baigoyakho. Ar bakhali muli baigonang baigoya dusi simit siyakho, scientist rao bo. Odebani ibula corona virus la thidu thikhabo subung thibli si. Odebani khlai ibukhe goma ni khlai lama de, jing mithibalai thikhade, ba gibin gibin desa bidihi ibu bemar niphang goma, bukhe yawai balai thikhala, jing duha no niphang baigoyahi, mel dola subung githimyaba thangyahi, bajar ha baigoyahi, jing dongkhala, sain 21 lai no niphang baigoyahi dongkhade, ibu subung thibli niphang corona virus niphang jing goma ni chance dong. Ar Dimasa khrao kho, jing duha Dima Hasao la dusi sila jayakho, thikhabo jing khinba sigring bala niya, Dima Hasao ni subung lugurao, baiji ha donghi, harba laisi phurima ne, harba gibin gibin jaga ha dangma jima ne donghi yarao, phaiphin yarao, bunsi khe khisa, jing 10 din, 15 din lai, bukhe hisab khlai dingma nangma, niyakhala bunsi khe maiba bo thiphuya, maiya bo thiphuya. Agar maiha dusi thikhala, jing bukhe muli jangbo mathao phunang niya, jing bukhe mathao phumane lama jakha, bujang dophalai dongma, bujang goronlai dongma, bujang rogong basi sainlai dongma. Thikhase, jing busi ibu corona virus, ibu subung thibli khe, jing gophuma. Ode masigarao, bajar mani jinis khe, bon jama kha, maya thangma kha, uli niya, hamlai bonglai ration dukan khula jama, jini dukan, jini khula jama, current ni khula jama, hospital ni khula jama, bank khula jama, ode gibin hotel ha, cha dukan ha, gibin gibin basari dukan, gibin gibin busing bon jama, ode bajar mani dukandar rao khe bo ang thidu, je iliba somai ha, subung dukan dam duri hama, bubo jana niya, bukhe bo jing jariya, odebani nisi bajar ma baigoba ha, maithai 10 ni bising khe ansarao khe, haosi khebo, bajar ha dalangpha, ode maithai jang 60, basao khe bajar ha dalangpha, bidi thikhala, bunsi boyos khom jang, boyos bangdu erona, ibu bemar jadi, corona virus, ba subung thibli bemar, gababa laidao ne. Odebani khlaihi, jini Dima Hasao khe ang madai khe bihadu, saosinao dajathing, ar jana niya thi asa jadu, thikhabo by chance jabaya khala jing goma ni khlai dada, ibu saimo ni khlai lockdown jing khlaidu, no niphang haosi dabaigo, no niphang haosibo mel dol dasalai, gibin gibin habo nisi dathanglai, gibin gibin habo jani no ha, family jang goron hi, jani nokhor siyang goron hi, ba nokhor sini bagan khe dang hi, ba bukhe thikhabo jing khaolai manangma, ibu ani khlai thiya, Dima Hasao ni khrip, public khrao ansa ni khlai si thiba, ani party ni khlai thiya, haosi ni khlai bo thiya, ibu khrip nini ani khlai si thiba, odebani khlaihi, jing ibu khe mani lakhade hamlao nang thihi, Dima Hasao ni lugurao khe ang khilim haladu, bar bar bisam haladu kho, odehe ani graojma khe ang lijang samlakha, juthai jajirao.